Ini menarik. Oh, meni benteng anjeng. Nganjeng kan. Nganjeng baik. Kayak lindoan tanah ini barang kenceng terbaik. Kota kira. Karena 2 giga. Tanggal 15 ini ditutup. Puas melagut pinani. Barang nyong, usah nyongkol malik. 2 giga jauh, ah, 2 menit. Lemaq sawer. Inilah penghuni real video yang selalu bikin kita terpingkal-pingkal. Eh, dengan sehat sih. Lu sehat sih. Tiru anu, chat lengan anu. Eh, Widian, bat capres no side tedebatan tuh. Iku mi akan piaq video kan Pak Jokowi ini. Oh, tuber pas pampres. Oh, wah tinjot tan Jokowi. Tuber pas pampres. Iye boy, aku biar sampai jam 11 kan eh. Masjid tuh nih nih. Sampai tutup coba. Ndeq araq sakit tuh nih video tuh. Aku nih masih bingung Ganjar ke Prabowo, Ganjar ke Wah, Prabowo. Prabowo doang aku jaq. Ape-ape unin aku jaq Anis. Aku Ah, Anis waktu molah lemaq demen banjir kance ujan, tesalaan angin. Alurang. Kance ujan, tesalaan. Kembeq. Banjir. Kembeq. Kan mikir meno ikut. Araq si ape model. Prabowo enggak nyepir ya pokoknya tetap berdiam PKH no. Yuk, bakal lima bulan. Prabowo aku jaq anu. Aku Ganjar aku. Eh, si Suyane tetap lalo di mall. Ganjar doang aku. Selfie ape pilih kamu? Hah? Araq pilih aku bentar. Ya. Araq baen, baeq. Aku iye live ni baen. Ni uni Selfie ni. Milih tepilih uni. Aoq. Nyari DPR. Capres lah kagak nih, dia dapet apa? Prabowo idapna. Anu tie nyalon jari DPR Selfie. Aku jaq makan ke gelap nje. Tuh lemaq molah demen banjir kemudian tesalaan ujan. Kembeq akan ujan. Dewan Perwakilan Rampok. Araq tuh. Anis waktu awal rampok. Saya kan Ganjar. Ah, Rambo kira lon pilih. Ya umur lah aku masih muda tuh kan. Lima anu kuah putih. Yang penting Ganjar uni. Oh, yang penting Ganjar. Pasti Ganjar. Prabowo dong. Kalau yang itu bos duren dia. Ah, due kali lalo anu, lalo borong duren due kali coon, 10 beli kan sekeq solah. Ape di aku no. Eh, to Lembah Suren lain ke. Terus to anu Lembah Sempage, terus to nyanggi ape tuh? Lemben sekolah. Setengah sekeq. Atas, SD 1. 2.500. Atas. Jinduren. Polos. Duren Puyuh. Ini kena kebuyangan. Kocet para beli. Pokok anu saq rurung saq jok gawah no. Kita kocet. Anu kana kan. Duren Puyuh. Iya, tegel HP dia. Hah? HP doang, tegel ini kedua. Wah, kadang der-der doang. Ende cinta kemarin dunia kemarin maya beli debat, menabung. Kemarin dia nama, sakit selalu aku jadi pilihan itu masih ingat ngenga. Aran dia dengan Araq jaq eh. Tua main. Aoq aneh, deq pade milih. Mun saq tersentuh name. Timbang Ganjar aku teh Ya perbedaan pilkada ajak pilkada. Ini sudah yang asli baru araq anu pian. Kapan demen jaq wah eh. Iye makan politik lain nih. Apa perbedaan pilkada ajak pilkada? Harus tidak apa harus? Anis. Anis, Anis, Anis. Pade harus. Harus. Pok Nyari jodoh lento. Aris Aris Baswedan. Aris Sedan ini kan. Aku dah anu pilih aku pilih aku. Ketuanan masalah polusi. Baraq neri, baraq. Jan isin salaan ditangin. Gerang sa. Eh, ya layak nih bertemu bareng si anu bareng si Alo Ganjar. Badan boya aku. Ne kepetian ne anu mai aruan tan boya aku. Ngaros caleg doang nih. Aoq, heran ko. Masih jual masih jual itu lampak kecimol. Demen engat Rohana pas. Embe taoq ne, le ape ne? Peseng. Peseng. Sumbek. Anu aran ite nih, Bangket Sumbek aran ite. Mau disambut sama Pamor, mari ke sini kita jingkrak-jingkrak bareng. Beli susu nanti ajak bos. Eh, lasingan. Sampai beli susu? Ini, dayang. Boy, ada si Dimas nih. Dimas. Dimas Rekor. Rekor. Burung Band Dimas. Hah? Ah, dayangan nih. Dari pendengar ini mah tebaan badaq lawar badaq tekot-tekot kan dengahan tapi ini berape sembelian. Oh iye, ini nih embe anu nih. Kameramen anu nih. Oh iya, kena gua anu. Wah, segar awal ini. Mbak yang kena mana wah? Samsil kena menau. Tokol gruga anu. Dengahan badaq badaq ape sekurang. Ya kalau sampai sebelah ni ye. Anu, beli ongkat namanya ya kurang ngempok kali ini. Coba beli saq due besi berani ini kali ini. Sendal ini. Besi berani ini kali. Besi berani. Roh. Senyum mandang tie Roh. Oh, wah wah wah. Saya tie. Si jage coba suruh angkat kembali ke Roh senyum nyandang tie nih. Mun Roh senyum no langsung mendung nih, ujan. Saya amang kado iPhone tie. Jan solah ruen tetu kan eh. Amun kamera yang tidak ada efeknya saya takut sekali. Lumayan Sasak tulen apa kabar? Ini to main, boy ada nih. Mbe lai. Alurang mbe nabuh ke mbe. Masih belo perjalanan irup te ne. Deq mau araq due. Wah. Makaq keluit-luit lah. Lama kalau orang ini dengan lu bedoe. Lalu Rekor Bang Aris. Taruh lawan Kadek tuh. Oh, jelap terakhir aja. Jika menyoting boblos unin tembus dateng itu. Aduh, orang mulai ajal tepuk kembeq. Oke. Coba angin. Buyengkah kono ngelai. Buyengkah kono ngelai.